Banndiraaɓe, mi salmini on kala ɗo mbaawɗon wonde. On calminaama kala baɗɗo abonné e chaîne YouTube e Kesam Hesam Fulfulde. Ko ɗum woni ko kaalten heen. Nden noon, hannde miɗo yiɗi hollude on holno neɗɗo heɓirta numéro e dow internet, tawa aɗa waawi waɗirde mo WhatsApp, aɗa waawi waɗirde mo appel. Kono noon, ko oɗo application mo ñoƴƴiɗen ɗo, biyeteeɗo Next Plus. A yahan to Play Store, mbaɗa mo télécharger. Mon ɗon ko haako ñebbeejo, ene waɗi N Next Plus. Voilà, oɗo mbaɗa mo télécharger, ko mere mere e waɗa mo télécharger, so aɗa jogii connexion tan, mbaɗa mo e portable ma. Kanko application noon, nganndon tan, so on njiɗi heddoraade numéro mon o, toujours il faut application o heddo e portable mon. Mi hollon on no ngudditirton mbele keɓon numéro. So on keɓii numéro o, application o toujours yo won e portable mon, tawa kadi oɗon kuutoroo mo no feewi. Nden noon, mami ar mi hollo on holno mbaɗirton, mbinndon inɗe mon. Voilà, ko idii fof tawa mbaɗta ko inscrit. Inscrit, bannge maaɗa nano. Ɗo coynoɗaa ɗo, eey, ɗo ñoƴƴuɗaa ɗo, so a ñoƴƴii ɗoon, so a waɗii ɗoon inscrit, a yiyan e waɗa inscrit. Caggal mum, ma ar, so udditiima, nom de utilisateur, mbinnda ɗoon innde kala welnde ma. Aɗa waawi waɗde, par exemple, Kesam, min noon mi waɗirta noon, mi winnda Kesam. Jooni ma on njiy mi waɗa K, mami ar mi winnda heen jooni, voilà. Jooni mbinndan heen mbele faamon. Ko exemple tan, so a welaama waawi winndude yettoode ma, so a welaama waawi winndude, so a gayni mbaɗa ɗo mot de passe belɗo ma. Mot de passe ɗi keewɗen udditirde ɗi, mbaɗa, par exemple, min mi aran jooni, mi waɗa heen mot de passe mo njimmi, mais oɗo mi momtan. So a waɗii mot de passe mo ngaynuɗaa tan, mo njiɗɗaa tan, so a gayni mbaɗa j'accepte les conditions d'utilisation. Donc mbaɗa haa ko ñebbe ngel ñoƴƴa ɗon. Mami ar mi hollon ɗum ɗo fof no mbatton. Mbele keɓon numéro e dow internet, kono toujours il faut keddoroɗaa application e portable ma, parce que application o wallatu ma heddoraade numéro maɗa. Voilà, jooni so en mbaɗi mot de passe en gayni, toujours ɗo nganni mi ñoƴƴude ɗo, a ñoƴƴi ɗon tan a yiyat création de compte, ça veut dire que aɗa anni heɓde compte. Mbaɗen patienter seeɗa, muñoɗen seeɗa, ma numéro meɗen ar, mais ko idii fof tafo. En ndewan heen nokku, kadi il faut jogoɗaa connexion jooɗo seeɗa. Voilà, so a ari oɗo nokku ɗo wi sélectionner votre état, c'est-à-dire ya waɗ, ya suɓo leydi ndi njiɗɗa heɓde numéro mum. Jooni min mi suɓo numéro Amérique, ɗo wiyetee, voilà, a yahan ɗo ɓurta ñaawde heɓde numéro hannde hannde ko leydi wiyeteendi Georgia. A yiyan mi suɓo Georgia jooni, ndaara, voilà, nan ɗo Georgia, ɗo ñoƴƴumi ɗo. Ñoƴƴa ɗon, mbaɗa OK. So a ñoƴƴi ɗon, a waɗi OK, a gayni. Woni ngala les ga, choisis votre code régional, c'est-à-dire ɗum woni indicatif. Ngara cuɓoɗa 470, voilà, 470, mbaɗa OK. So a waɗi OK, mbaɗa obtenir le numéro, heɓ numéro, walla hokku numéro, voilà. So a ñoƴƴi on tan, a yiyan jooni jooni ɓe ngaddana kam numéro am mo potami huutoraade. Mbinnda envoyer un message. Voilà, numéro am nani, 339 20 32 44. Donc ko oɗo woni numéro am mo potami huutoraade. Voilà, numéro ari, voilà, message addi numéro am. Donc oɗo numéro aɗa waawi ɓamde mo, kuutorɗa mo WhatsApp. Sa, par exemple, sa udditi WhatsApp tan ɓe mbiya, ɓe kolluma ya waɗ heen numéro maɗa. Donc mbaɗa heen oɗo numéro, sa waɗi heen oɗo numéro, directement message aran e waɗ e oɗo application. C'est-à-dire application toujours heddorto ko hono no puce ma ni. Donc voilà, on njii numéro am nan ɗo, numéro am mi kemmi jooni jooni o. Kono min déjà mi udditi compte WhatsApp. Donc c'est pas la peine ko min hollo on, kono so mbaɗi noon tan, on njiyan, on keɓan compte mon WhatsApp. Yimɓe cikka ko États-Unis ngonɗon, tawa ala, ko e nder Afrique he tigi ngonɗon. Donc ko huunde wonde fayida no feewi, banndiraaɓe tedduɓe. Nden noon ko ɗum ɗo gila ñande mi yiɗi no sifanaade on oɗo application, donc no nganndon, bon, ɗum ɗo fof kam ko njiyeten ɗo ko publicité tan. Donc mami accu on ɗo so geno ñaawi. Nden noon, banndiraaɓe tedduɓe, on mbeltanaama no feewi, tinnoɗon heen kala ko on paamaani heen, oɗon mbaawi winndude ɗon ɗo les commentaire, ɗo Kesam Hesam Fulfulde, walla mbiyen KH Fulfulde. Nden noon ko nii tan woni ko en ndaɓɓinto heen seeɗa tan, mbele kadi audio o waasa juutde, walla mbiyen vidéo.